Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News mansa ge haimena je kelum. Namai hechitkeu zie kereu sena kum chang na zeng kai kena kam mai tingchu gu Zeme mansa, Zeme kuane i ne haimena hangge paulia gai dai ra de lei. Assam North Cachar Hill ge Dimasa herasaume ne penui suitew ze, penui dei lei ze, penui sui suitew ze bambe ndeu ge, social media ge anui Zeme ramme counter tewme ramme ze tew ra na, haimena tewmi ze tew gai lau zai, kak ra zai ne du herai duibe gene kak mak ze, ning zun zai, ning mi zun lu ze, kak leu ne i ntew gu lei. Zai anui haimena ne chikam lada sede rasaume ne, North Cachar Hill zai Cachar ge Dimasa Kingdom, rasaume ne North Cachar benai Cachar ga kaheguang ku lei zai, anui dei lei ze, acheu ze dambe ge, anui aigum ze kak lau. Dimasame sua, rasaume sua, anui Zeme ne wang rai kau chi runne mak ze, Dimasame â penui ram dei, reichi lak di ze, British kahamekime ze pei gai ndi kau de lei ze, acheu ze kak lau ze kacheu lei. Chipau ziegene India freedom ngau lube chângge, Princely State ramme benai Union of India tewbe ge Dimasa Kingdom â ngga lei kau tew lau di na, Plain Cachar ze 1832 kum ge British kahamekime ne rasaume dagene sut tat ni kau de lei ze kacheu lei, zai chi runne mak ze Hill Cachar ge rasaume kecheîne ge bambe niane ze du 1854 kum ge British kahamekime ne sut dai ndi kau de lei ze sa lei. Chipau ziegene 1832 kum ge Plain Cachar ze British kahamekime ne rasaume dagene kedei ze sut ni da, zai chipau chângge 1854 kum ge Britishme ne Hill Cachar bambe ze du rasaume dagene Britishme ne sut ni da, aipau chângge rasaume ne wang dai ze penui dei lei ze penui ne kaheguang kau lei acheu ze dam ra du penui ngam ze bam ra hang du besie de lei. Zai India ramme Britishme dagene herei ngam lu ze, zai British kahameki dagene freedom ngaube ting ge â India ge lungme leine gu heram chang di de lei. Chipau ziegene Britishme India ge lungchi lak ti ze, India ge dei sau lu ze, tat zang ne rasaume dei de lei ze sau gai diak kau mak lei. Chipau ziegene penui chî makme â aize du kemiebe ki de lei rasaume bau ze. Zai Dimasa rasaume za North Cachar Hill benai Plain Cachar ze du reichi lak ze penui ki reichi lak ze penui dei reichi lak ti ze kahame ze peipat kai ni kau de lei. Chipau chang gene haimename ne herua lu ze British kahamekime ze kumtua kau zang ne rasaume runne Britishme ze nggi ze kumtua kau semei aipau lam ge du anui haimena chi gai ra hangge lamui lei. Zai anui haimena ne chi gai ra hangge yi lei, Indiame kahameki dagene herei ze ngam lu ze freedom ngaube ting ge du North East State ge Tripura benai Manipur runne ze Princely State ze nchi chiak ze bam kau lei ze sa lei. Kedabe bam leine ze da direct Britishme dei chang di kau de lei zai Britishme ne tat dai dibe chang gene zai tat dibe mai gene India ge lungme haimena gu kedei ze chang di kau de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene rasaume du ngam gai ra hangge pechui ze lamui de lei. Ndaigum ze, aigum ze North Cachar Hill zai Plain Cachar aibe bam ramme ze rasaume dei lei zai Dima Hasao District ga penui ne heguang kau lei zai penui gu kedei lei acheu ze dam ra hangge du penui du ngam â ngambuibe lamui de lei. Peki â tingtie kahameki dagene penui gu kedei ze reichi lak ti ze Dimapur gene Maibang pakkeu zai Maibang gene du reichi lak ti ze Barak Valley ge pak dai aigum pak rua ze bam kau de lei. Chipau ziegene rasaume chuna North Cachar Hill, Plain Cachar ze Dima Hasao District acheu ze nta kai lu ze penui dei lei zai penui ne kaheguang kau lei acheu ze sa bam ra hangge du ngambui singbe ge lamui de lei be anui haimena chi ra de lei. Chipau ziegene aipau lam ge social media ram ge rasaume zai hezat kecham cham ramme ze anui counter tew ze kak ra lei dizai na, mâ ning mi zun lu ze ning ze kak ra de lei. Nta kedau kakbe â pemi chambi gu lei. Chipau ziegene haimena ze aize mansa gene chitau gai de lei. Zai mansa pau ndu te makge nangnui haimena suage mâ rang gai neibe, nangnui ne rang ze ai news peibe ge zai mansa paube ge ze subscribe, share, like, comment tew ra hangge rang se lau ze acheu rang rang de lei, leuse du namai ga rang ai dai gu rei de lei. Channel kedi kedibe ramme ge du aigum ze share, like, comment zai subscribe tew ra hangge du rang ze lamui lei. Aigum ze nangnui hanggene i du hereu ze mansa pi tingnai mikpui nsangne ge pau tat ze lamui. Zai nangnui du hereu ze nangnui button tew ze bam leuse du haimena ze subscribe ze tew gai ra hangge rang gai kakdai de lei. Zai chi runne mak ze nangnui video like tew acheu ra hangge du rang se lau, tew nei ma tew gu lei ze acheu rang kansui de lei. Leuse du tew neime bam leuse du, zai video like tew chi makme du bam, kagene tew neime lei ze tew ngai nibe du bam bam de lei, chipau ziegene rang gai zai chitau gai zai ze bam bam de lei. Zai chi runne mak ze share tew ra hangge du rang se lau, pie nei mâ pie gu zau ze acheu nangnui sa sa de lei. Leuse du share tew mak tina, haimena subscribe tew lume ne lei bam mak. Chi runne mak ze kechîngme ra mâ subscribe ze tewchi makbe ziegene penui pie nei ze bam leuse du, nangnui ne share tew gai mak tina, ngau chang la gu de lei, chipau ziegene videos du share tew gai ra hangge kiam gai de lei. Zai like, video like tew gaibe gene a hangge pemi ngaube za, ziemmena kecham chamme, nang madau du Zeme Ma Nsa pie gai makme ne lei ze, nangnui video kat like tew gaibe gene penui dage du wangchang dau dibe lamui lei, chipau ziegene videos du like tew gai ra hangge rang ze bam bam de lei. Zai chi runne mak ze nangnui ne video share tew gaibe ne du, kechîngme madau du Zeme Ma Nsa ngking tau makme lei ze ngking ra hangge ngau gu. Chi runne mak ze subscribe tew chi makme, zai subscribe tew lu ze news Zeme Ma Nsa ngau mak ze bamme hangge lei ze pemi wangchang gu lei, chipau ziegene share du tew gai ze bam ra hangge kiam gai de lei. Zai North East State Assam ge anui Zeme lungme bau zene Zeme heleuki bau tei ntua chu ra hangge Zeme Music Association of Assam me bau ne special match ketew kesak ze takkuak photew nsam gai ra hangge let kai ze lamui lei. Zai chige kebak zi benai heka zi ngau gu, zai pe gu ticket rangkâng ze hai kat runne lei ze kacheu lei. Zai chige Zeme Music Associations of Assam me bau ne special match ketew kesak takkuak photew nsam gai ra hangge let kaibe ze hechitkeu hezie 17 kum 2022 kam mai hegî nchat 3 hi Assam Mahur Auditorium gene let kai ra kau lei ze sa lei. Chipau ziegene Assam ge lungme heleuki bau Zeme Music Associations of Assam me bau ne aize ketew kesak takkuak photew nsam gai ra hangge let kaibe ze ticket fees, ticket gu rangkâng ze hai kat runne lei. Chipau ziegene Assam, Manipur, Nagaland ge anui Zeme lungme leine haimena chi ra hangge ai ticket rangkâng ze hai kat runne, zai nangnui ne wang ra hangge chang lak ze bam leu zaine du, nangnui ne heleu raube benai kanggiabe gene aize Zeme Music Association Assam heleuki bau tei ntua chu ra hangge wang ra hangge chang lak ze bam leu du, rangkâng za ticket za lui ai dau dui lei ze kacheu lei. Zai chau gume ketew kesak takkuak photew nsam gai ra hangge wang ra hangge chang lak ze bam leu du, Zeme Music Associations of Assam, Assam ge lungme anui Zeme heleuki baume ze tei ntua chu gai gu lei ze ticket hai kat pemi ticket lui gai gu lei ma 6901868 199 apaube number ze Google Pay number du da zai Paytm number du lei. Chipau ziegene chau gume ticket ze lui gai gu lei ma, aipaube number ge nangnui rangkâng ze Google Pay tew gai zai Paytm tew gai lu ze a gu number 7381826898, aipaube number ge WhatsApp ge nangnui screenshot tew lu ze lang gai lau kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Aigene namai hechitkeu hezie 17 kum 2022 kam mai tingchu gu Zeme Ma Nsa luai gai de lei. Pie gai nime zai ngking gai nime leine ze tua de lei.